Na kũu mesa mendete Kĩtui kaũntĩ ya Sengũlĩ esĩlaa Mwingi. No nũve kĩwanza kya ndeke Mwingi. Nũndũ wa yumwa na Jubilee, mavalany'a nũu, kyavalany'a, no nyie naendee na kũmĩkwatana. Lakini oka kũtũvalany'a Mwingi. No mpaka twĩkale tu united. Na yu kwambĩlĩĩla Monday tũkathi kũlaunch kyao. Andũ ma mbonde kũthi mwene tũkatwaa Somalia. Mũndũ ũmwe ũsu kwĩtwa Kawae maana hii. Na mũndũ ũla ũngĩ ũtũmĩtwe na masukumĩte. Na mwene kamii. Mele ako kolonji cha vile. Na nĩ mwene serikali. Na mwene mũnene wa anda ya mangi lakini Kalonzo wa Musyoka. Rais witũ. Ũsu no ũkwatanĩtye mbaĩ ya Akamba yonthe, kwĩsĩla Masaku mpaka Makueni. Naĩ mũndũ. Na tũkalea kũmũkwata kw'oko no tũmũthue. Ũyĩ atwekala malaya ma taũni. Akamba kwĩka matwĩka nĩ ma kĩla mũndũ. Mpaka twĩthĩwe na ndaĩ. Ĩla twĩsĩkĩe kana andũ ma Ũkambanĩ w'onthe nĩ ma Kalonzo wa Musyoka. Twĩthĩwe na ndaĩ. Ũkona mũndũ ũngĩ tu, mũndũ ũngĩ tu. Nake ndamũteithya. Nũndũ nĩ wĩthĩ mũno ma kĩla mũndũ. Na mũndũ athi, nũkũmina mako ũtamwona. Nĩ mũndũ wa mũthemba ũsu nĩ wa kĩo. Kũu maandĩko twamina kũlaunch kyao. Ngoka kuku nĩ wa yangu nĩ taũni. Ngenda tũkavya andũ maitũ meyandĩkĩthye kura kwa wingĩ. Nũndũ kura nĩsyo sineenaa Kenya.